Kase bersi ayam sambil bakarlota. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. So di muka tampa cuci piring bagini, mo apa reken kita? Yang pasti katu no bukang mo bauni drakor kang. Ini kita da mo cuci kita pe piring-piring yang so apa ya ini depe nama. So cukup full di tampa cuci piring. Memang katu kang, apalagi torang mama-mama muda bagini, ododo, tukang skali bauni drakor. Up to date skali memang kalo ada drakor baru kong gaga dang. Banyak kini yang ja bilang, "Dodo eh, tukang bauni drakor," seakan-akan tu drakor itu dang dipandang sebelah mata bagitu. Padahal kalo menurut kita sebagai salah satu pencinta drakor, kiapa sampe kita suka skali ja bauni drakor? Karna rata-rata dorang pe akting memang totalitas skali deng depe proses pembuatan film memang katu totalitas skali, butul komang. Ya katu eh, kalo mo dibanding-bandingkan dengan torang pe film dalam negeri, ya jauh kendoon. Mar kalo ada yang blum mangarti apa tu kita da pe maksud drakor, drakor itu drama Korea. Selain drama-drama romantis katu, duh, ada kalo dia drama-drama kerajaan-kerajaan bagitu le bagus skali. Kita rasa le bukang cuma mama-mama tu suka ja bauni kalo drama Korea kong kerajaan-kerajaan, deng papa-papa biasanya le suka. Kong sekian torang babahas soal drakor, ini kita pe piring ja cuci so mo klar. Lumayan to. Kita se bersih ka sana dulu ini depe bekas-bekas sabong, kita lap-lap jo dulu bagini, kase ya supaya dia so nyanda basabong licing-licing bagitulah. Karna abis ini kita ada mo kase bersih ayam alias daging ayam dari kulkas. Jadi kita biasa ja babli daging ayam dari supermarket, biasa kita ja bli di aplikasi ijo, di ojol, via ojol bagitu. Bli ayam yang so request mo potong-potong barang, potong delapan, potong 16, atau potong 24, tergantung kita mo masa apa. Kong ini ada dua, jadi kita da bli satu ekor ayam utuh dengan yang khusus paha. Jadi ada dua plastik model bagini. Sebelum kita mo se maso di freezer, jadi kita cuci dulu ini daging ayam. Kong abis itu, yang bagian paha karna dia masih utuh, kita mo potong-potong jadi dua jo. Jadi se pisah dang paha atas deng paha bawa. Ya, kalo paha bagini kebanyakan goreng atau nda bakar. Iyo to, paling mantap skali. Di sini kasiang kwa suka skali mo makang lengkali ikang-ikang laut, mar ododo eh, kalo di pasar lengkali so dapa tako tre ja lia tu ikang pe model. Nintau katu cuma kita pe perasaan atau dapa rasa rupa so nda segar dang nda sama deng di pasar-pasar Manado. Ada katu no kita pe tampa ja bli akang ikang, mar ikang yang model beku kapal bagitu. Cuma kita kan so biasa bli, kita so rasa tu ikang memang masih fresh ko katu no. Nah, kembali ke daging ayam, ini kita ada mo se tono lemong jo dulu ini daging ayam, pake lemong dua biji bagini. Abis taru lemong bagini, rencana kita mo taru jo dulu ulang di freezer karna masih mo pikir-pikir dulu mo beking apa ini daging ayam ini. Kase campur-campur dulu ka sana pa dia supaya depe lemong tarata di daging ayam, kong depe bobo anyer so nyanda talalu dapa rasa, iyo to. Kong bagitu jo dulu dang kita pe video kali ini. Makase banya so bauni, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!